E tā mātou ʻimiraʻa hoʻoraʻa i te mau māʻa hotu, te rahiraʻa mea nā Huahine mai, painapo rā mea nā Moʻorea, te meréni nā Huahine. E, ʻia ʻō hunehia te mau painapo i Huahine, te mōmona. Nō Huahine mai, te auraʻa mea hoʻohia mai, ʻaore rā nā ʻoutou noa e tanu te mau māʻa? Tāʻu mau rā metua, tei roto teie nei te faʻaʻapuraʻa. Nā rāua te mau rā māʻa e hāpono mai, e tauturu rā iā rāua, tō tā rāua mau ʻimiʻimiraʻa. ʻIa rave atoʻa tā rāua moni. E mea au atoʻa hoʻi, mau rā māʻa hotu, itoito atoʻa hoʻi, e tino te paʻari ra, e terā te hupe rave, ʻia maitaʻi mai tino. E te mea maoro teie, ʻua ʻiriti faʻahou te ʻūputa o te mātete, ā? Hoʻoraʻa māʻa, teie e hotu. Mai te reira mea mahana tō ʻoe raveraʻa, ʻaore rā ʻua rave anaʻe nā mua? Promo, iāʻu iho nei, tē haere ra vau nei te toru raʻa o te matahiti, tē rave ra mai teie hoʻoraʻa tā mātou. Te pae nō teie, ʻua tauihia te taʻata nō te faʻatere, taʻata ʻē ia. Mea ʻua fifi riʻihia rātou, e rohe mai nei hoʻi e taʻata ʻāpī, ʻia rahi atoʻa tā mātou mau māʻa hoʻo nō te huiraʻatira o ʻĀrue hoʻi rā, e Tahiti taʻatoʻa. Mau māʻa hotu tātou e mātau, mai te taro, e tē vai atu ra, nehenehe anaʻe e haʻapāpū mai? E, te taro, mau rā taro, ʻaita e rāʻauhia, teie mau ʻumara, te tarua, te mau avoka, te vī, te mau māʻa hotu nō te fenua. Taime ra te tahi mau māʻa mea nā Marite hia mai, te mau māʻa bio, mai te chou, te carotte, te tahi māʻa ʻumara pūtete. Tei tae mai te poipoi nei, e tā mātou atoʻa e hoʻo ra nei tā mātou mau faʻaʻiteʻiteraʻa. E aha te huru te mau tārifa, nā ʻoe hoʻi atu tārifa, ʻaore rā tē vai te tahi papa ture haʻamauhia, e ʻāpeʻe noa ʻoutou terā faʻanahoraʻa? Tē vai ra te tahi mau papa ture haʻahepohia e te hau fenua, ʻia te tōmāti, e ʻeiaha atu te 120 tā mātou ʻimiraʻa niʻa i te ʻāpī. E toeʻa nehenehe mātou, tā mātou rave ra, e 30 niʻa i te hānere, te moni tāʻu hoʻo, te mau feiā faʻaʻapu, ʻo tāʻu e moni e rave ra nō te ʻimiraʻa i te tahi ʻāpī nāʻu e nō tōʻu faufaʻa tāʻu rave. E aha te mau taime e matara ai teie mātete? Pauroa te mahana, e aha te hora haʻamata, e aha te hora ʻōpani ai? E ʻōpani mātou te Monirē, matara te mahana piti tae atu mea te Tāpati. Te mahana piti, mai te mahana piti tae atu te mahana pae, e matara mātou te hora ono e haere atu i te hora maha te ʻafa. Te mahana māʻa mai te hora pae e haere atu i te hora toru. E te Tāpati, hora maha te ʻafa e tae atu i te hora iva. Tē rave ra nei tātou te mau māʻa hotu i te mau mahana? Te mau mahana, haʻapāpū atu e ʻoe, ʻaita e rave hia ra. Te piʻiraʻa mau feiā ʻaita e ʻimiraʻa tā rātou, faʻaitoito, te heuri tō rātou fenua, haere faʻaʻapu, e ʻimiraʻa pāpū terā. Paʻi ïa tō tātou nūnaʻa. Mātau tātou te taro, te ʻumara, e teie nei, ʻaita e rave hia te mau māʻa. Tutapu, tē vai ra nei te mau manaʻo hopeʻa? E, manaʻo hopeʻa nō te mau feiā ʻāpī, te ʻōere ra nā pae purōmu. Tāmata roto nō tō rātou ʻutuāfare, rave te tahi māʻa tura, tanu riʻi māʻa salade, māʻa tōmāti ra. E hoʻo atu e nā pae purōmu. E pā, e rahi roa te moni. Terā rā mea, e haere e hoʻo terā mau ʻohipa, e tā tātou ʻite noa ra e fifi tō ʻutuāfare, e haere roa atu te fare ʻāuri, peu e roʻohia mai te mūtoʻi farāni. On a donc ouvert notre petit stand au marché de Arue qui se trouve derrière le restaurant Dahlia, où on a pas mal de produits locaux qui viennent de Huahine et qui ont été plantés par mes parents. Alors, ça fait longtemps que vous tenez ce stand de vente de produits locaux ? Ça va faire trois ans l'année prochaine, en février. Et on était avec une poissonnerie qui ensuite a fermé pour des problèmes financiers certainement. Et qui a été repris il y a quelques mois par un copain et qui maintenant tourne assez bien. Alors, est-ce que vous pouvez nous présenter vos produits, s'il vous plaît ? Donc, on a plutôt des produits locaux comme du taro, de la patate douce, du tarua, des avocats, des mangues, tout ce qu'on peut trouver en Polynésie. Bon, les ananas viennent de Moorea. Et on a quelques arrivages bio aussi qui proviennent des États-Unis, comme tout ce qui est choux, carottes, des pommes, pommes de terre, qui sont arrivés ce matin d'ailleurs. Donc, comment ça se passe alors ? Vous les commandez par vous-même, ces produits de l'étranger ? On passe par un organisme, si je peux citer le nom, par SIPAC, qui commande en gros et ensuite on rachète à SIPAC la quantité qu'on a besoin. D'accord, Tutapu. Alors, pour nos populations, hein, est-ce que nous sommes consommateurs de ces produits locaux ? Est-ce que c'est suffisant aussi sur le marché de vente ? Il y a pas mal de demandeurs de ces produits-là, mais ils demandent à ce que les produits soient pas traités, ce qui est normal. Donc, on garantit des produits naturels qui n'ont pas du tout été traités. Et bon, par contre, les ananas qui viennent de Moorea, malheureusement, on n'a pas pu trouver du bio. Mais on essaye de satisfaire le client en amenant du produit naturel. Les horaires du marché, comment ça se passe ? On est fermé le lundi. On est ouvert le mardi à dimanche, du mardi à vendredi de 6 heures à 16 heures 30. Le samedi, 5 heures à 15 heures. Et le dimanche, 4 heures et demie à 9 heures. Un dernier mot, Tutapu, avant de terminer ? Ben, un message surtout pour les jeunes qui, en ce moment, ont du mal à trouver du travail. Je pense que le secteur primaire n'est pas encore bien exploité. Ben, qu'ils puissent se mettre dans l'agriculture et vendre nos produits locaux parce que à Tahiti, c'est très demandé.